बायरो। हाव। नंबर 1। आचो सर। पण फतू एकच काम किदो। कोण? पण दोईन ले जा रे एखादी मंदिर। बाप रे। दोन्ही जाव सर। काही भजन्या बोला यार बापू, तमाशे कळा कमावो। कोनी रे? खूपच खायर करायचे। खूपच केलो। लेकिन संगीता, तेरी याद आई तो मैं खाना पीना भी छोड़ दूं। कशेन? मर्दाईस तो हम काही करी आपण। फतू महाराजेन के, जाव तू एक तू ले जो, एक म, दोई लोने कारे जायचे। बाप रे। हा, हा। आणि फक्त लढाई मत करो तम। लढाई वेरी, हा। घबऱ्या मत। हिशोब हिशोब दिरो। चमक। म चमकुनी रे। तोन कुचु म। तमे दोईनी बातन धले दूं ढेर म। गुंडा भली आखरी मार खावत पिचरे म। हाव। पण अंगानी हिरोनी मुता ना कसान पर। बाप रे। चमक मत तू। मग कशे? कुण आहे अनुभव? सात देवी छ गजी। सात। देवी कतरी छ? सात। नकामो धंदो कशेन कररे रे? नकामो म्हणजे? तू सांभाळ फक्त पाहिजे। हा। मन के अंदर काय है, चंद्र इंद्र दिले काय ते काय आहे तू? बाप रे! हा, बाबू। हा। गौतमेरी अहिल्या कोरी। बोला, बोला, बोला। गौतम ऋषी केर भला किदो तो? केरीच कोनी किदो तो। पण अहिल्या आणि सुधोरण अहिल्याबाई होळकर। कोण तो मस्त रेरे। मस्त रेरे। असो रेरे। कुकडो जो कोण 4 वाजता बांग द्यावं, रातेर 12 न। कुकुरिको। कुकुरिको। सगळे लागो कोई। कुकडी कती रे, पण म चौकेम तयार छूं। सुख लागो गेटे। एकलो कुकडो सारी टांडेर कुकडी चराव। हाव। मिनी कंती बचादो तू कुकडो। जरूर। अतरा भले पिलालेन कुकडी टोट्टा काढला, पण कुकडो जर होबर को तो मोका धाल जाव। वा। बाई कबडी रे दा। हा। रातवेळा फक्त हनु कवाड बजात। वा। घरे एकली। हा, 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 हा। लगीन बार आई दी। कसे नाही? माहीच। हा। गळलं गुंग मनक्या रे दा? वा। ये डोकरा सरीको। हाव। न तो का होता? हा, हा। मनक्या रे घरे हम कहते, चल उठो। हाव। डबेन झाकळो चाव दिया। जरूर चाव। जनच भाजी वावरे जाव। जाव रे। सुकी बाटी खायने जरा सदेर रोनी। हा, मस्त रोनी। की झाकळो चाव? हा। ये रेट डबेन रो। वा। हुशारी करिये, झाकळो वचकळ जाय, नंगा रड जाय। हा, हा। लगल लोटो वो कतरा चाट जाय। भुके रे जायो। तारकन काहीच छेनी के महाराज? मारकन शेत, तू गचम रे फक्त। वरखेड देवधरी सरपंच जिलकरीन 101 रुपया, ढोलकीवाळेन 101 रुपया, महाराजेन 101 रुपया। छेनी महाराज। वा। ये का सरपंच? ही टोपी काढ के ढोलकीवाळे। काढ रे भाऊ, टोपी काढ। गंजी प्रताप काय रे जे घालू? दी मुठी रो। ऊ तो करोड मन। जोकर सरे ऊ। हा? हा। कुणा? हा। मनक्या कधीतरी कमीच। कमीच, कमीच। या मुद्द्या भजन करणं कोनी? वो मुद्दे कररे रे। म बाई छूं। हा। म पोलीसणी छूं। वा। मारो मुंगा ड्रेस गाडीम छ। अरे वा। लोक एसपीन गोळी घालन मारले, इंदिरा गांधी फुकऱ्यान तो ती कोणचं बघरो? हो कोणी? हातेन गोळी इंदिरा गांधी लाल निकळ की? भावना गोळी लटावया, तिकीट काटना गेलं। काट नाके। म्हणजे नाच कोणी मशाल देना की अंगारे राहते। तरी अंगात जोर करते। हवा। बाईन बाई राम खाते मरे आणो। हाव रे। मार फतून कशेन हात लगाणो? केर फतू? मारो। फतू तारो? मग बावडी कार छोरी वरो रे। फतू, कोई जर फतून हात लगाय, भिक्या लाल लागो, भिक्यान घरच बसारो। बस, फत्याला लागेल म्हणून घरी बसायची काय? फत्याला राहणं लागूनी। ओय, फत्या आपल्या आंगळी वटाय। हा। वो तो लोई रेड देऊन। अरे बाप रे। तू 50ही तांदरी धरले तो फतू। उंचाई नाही। का तो तार घर मोठो धंदो भी है। 5-5 क्विंटल रू निकळतोय तार वावर। पळाटी बुंडा ज्यादा। हमार पळाटी वतरा बुंडा छेनी। लारे वगाडी झडगेन काही बारीक बुंडा है। बारीक बुंडा रू खींचे तो खींचा है। और मायो को पळाटी है, बुंडा मोठे भी। रू गप गप आतो है हाते। पळाटी लगाणी, काई गलत बोलो म? अब जर घर रुवाडी वर 7-8 बाई लाग जात। हा। रावणेन तो 80,000। हा, तो मीयेन तो तीन सकच। करा। भले एकच साडी दोन पेराव करी, आपणे काय करेल? ले जाय तो सही हो। हा, बरं। जे आम्ही लोन मळी। हा। हनू पैसा उपडे तो तीन चाकी आटोम भरेन ले जाय। अरे डिकीम नाकन ले जाय, वर ले जाय। हा, हा। बाबो, हा। पुढे आयो, आयो। तू का? अब आईले यार, खरो रा खोटो तमच को। खरो रा। 4 वाजता आंघोळी जावं मालक। हा। जन रातेर 12 न बाजी दी बाई। वा। पण केर काय गो? काहीच कोनी गो। नंदी बोली आगे। हा। हा, गौतमा। काहीच कला गो। मग नग्न अवस्थाम च तू घर निकळ रातेर 12 वाजले एकला, तार घर काहीतरी घोळ छ। हा, चलो तो कला गो। धाटो माटी फोटो। वा। ये लोक ढाटे बार। शाबास। कवडा सराप दिनो, ई तो बाईर। हा नी। येन भाटा कशेन वेर? कशेन वेर? मनक्या काही कमीच काय? हा, हा। एक टमरेले 50 बाई हांगेन जायवाळी, हमेन केवाळी? हा? वा। होती जुमा पडत महाराज। जुयार तर काय करता? महाराज की जय। दरेकेनु मार साहेब ना। किंमत छेनी रा फिसारो ने। मनक्या वळकन मत दिनोज भेने। वा, वा, वा। ई केरीला लागेनी, स्वतः पॉइंट काढ जाय जना। ये जोकर का जोकर। बाबू, पिक्चरेम हीरो। कतराई लोक पिक्चरेम काम करते विये, पण जानी लेवरे शाही पिक्चर रेनी भेना। वाह। हीरोइनेन गुंडा वटाले जातेना हीरोज बचावस जना। शाबास। वोट पण मत करो भिया। रामेर सीतारा भेना, एक रोज रावण वठाले गो ओना। शाबास। छो मीना राम रोयो भेना। वा, वा, वा। तरी कोनी जल्दी लाभी जना। शाबास। ई गो तो समुद्र वलांडन रो भेना। हा। आंखीती कोनी दिटो तो सीतान वदन वळको जना। वा रे भिया बोल। मुद्री गावे गो रामे। ई छो मीना रोयो तो, उई छो मीना रोई भेना। वाह। वोन कछ वेती पती पत्नी रो प्रेम जना। बोलून कळगो महाराज। आपण तो एक चापटेम फारकती करन तीन धडी वेजावस तरी गोर छेनी भेना। वो सीता माता सतवान वेती जगेम जना। छो मीना काडी रावण। दोन छोड दे रे। महाराज। अब्बा। असे पण आवाज टाकन कधी? तू कसा बनी? हो, तू महाराज मार गुरु छी। आमचे सुरूच छ। हा गुरु पण सुरू कर। गणेश बे चमक वर बोतरा मग का जाई तू? कसं रे? बरा तो जाता। आणि टाली कतरी सुपर रे। हा, मी। टाली कतरी सुपर रे। मुंडाचा असो। हा रे, जॉन डियर। आणि जे टाली मुंडा छेनी, हा। वकडी पडी। वा। घरे आंग नाही नी। कशेल नाही? दसऱ्याला जण फुलही चढाय आणि कुत्रा मुतच वापर। पण ट्रॅक्टर आहे, मुंडी ना। किंमत? बाजे कर। हा, वर पूजा। पूजा। पेढा। स्वागत। टालीन पेढा चढा। केलं? टालीन जोडा। टालीन जोडा। पेढा मेळाचे नी जोडा। हा, बरं। हा? हा, हा। कतरी आची विये हो? वा। तमार कवडाई पावडर आवडी भेली शिशी कतराई खिसेम फतवे तू। हा। लारत रे असं। बस। आंग चाले। हा, फतून डेअरिंग ज्यादा महाराज। उचप ताव दे, कसं प्रभू? अरे बापरे। हिम्मत आव की कोनी? हा रे, तुझी पाठिंबा। पाठिंबा म्हणजे एक नंबर। काय काय केले बिचारे? हा, हा। दिवाळी उड्यावर काय केले? मला कोणी? तो बाथरूम राव बी। का कोणी असं मजा वाटत नाही रे? हा? हा रे। बाई काय केली? कुत्री कोकला। हाव। खरं वात के जाऊ। हाव। येडं जायचं तर कुत्रा ले जायचो, कुत्री। कुत्रा। कुत्री का ले जाव। कशाले जाव? कुत्री येडं मेडं रमेनी, कुत्रा धर ले जाव। आणि वर नांदे सूर कुत्रा पेट चिरना। अरे वा। सांगळ्या का ती कुत्री भाषेच्या डुकरेन मारी कर। कशेन मारी? निरा कचरा मारायला जाव। आणि मनक्याला पाहिजे रे। हा। शानी शानी, प्रत्येक संस्कृती दिल्ली। बापू धन्य केणू दिलीप साहेबेना, पिसा दिनोज मन गलीम लाना। 17। 501 रुपया दिनोज भेना, कना जायरा हरी दिलीप जना। ये पिसान तो परमेदन मोदी इमान मेलो तो मार खना। मग म्हणून फतून बोरमळीर कार्यक्रम छ पजाम जा दोई वेना। आ फतू केरो ती बाई छे मार खना चारी सारू हेलिकॉप्टर पुरं कोनी आपले मोठं इमान। आज मात्र थोडा आगाचा बरं। मोदीन डबल लगाऊं छूं फोन जना आप सुतो विये मोदी। सध्या मोदी उठेनी। मोदी उठत पच 4-5 वाजता परत। हाव। देवपूजा करत नी। वा, करत, करत। पच लगाऊं छूं मोदीन फोन। दी माटीन दी बाई अरे जा तार इलेक्शने सारू भेना। वा, वा। इमान दे मेला हमार घर। हलगेर पणजी ती कार्यक्रम मतलब है ना, कोनी, कोनी। उद्धव ठाकरे कन लोक बाण खोस लिदे जना। वा, वा, कोणी आप तयारी करत होई? वोत एक माटी भारी पको जेर नाम देवेंद्र फडणवीस जना। कतराई कुठे तो छोडरोज कोनी एकनाथ शिंदियाना। अरे शिंदिया। हा? हम चादरात भरे बुंदिया। कच्चा परत तू। हा। आताच तो मळच है। राती मजा कोनी आई रे महाराज? मजा आवच तू कच बरं। आवच आहे। मजा आवच। हाव। मजा आवच, पण हे तीन लोक मेळवता। हाव। अब डबल तमार तीने लोकेरी मेळव रे। केन मालूम म्हणलं चकले। लच, लच, लच। फक्त तू झिगला बदलायला आहेस। वगाडो आव तू सवारे। सवारेती वगाडो। हा? हाव। रात भरा झाला। ईज बाई शिळा वेतानी जंगलेम पडी। वा। रामेर पगेर धूळ लागी तो बाई बणी। बणगी, बणगी। ईज बाई। हाव। आणि ईज बाई भगवानेन चिलिया बाळ काटन खराई। खराई। ईज बाई। हाव। फक्त हिसाबेती र। आचो र। तू लक्ष्मी छी करन की हावा। हाव। लक्ष्मी पण पूरो घर छोड देणो नी। हाव। मग हानू कोनी कोनी? का? दवाळी आई। हा, हा, हा। दवाळी शेर घर लक्ष्मी छ। शेर घर। पूजा किदो। किदो। 50,000 गंडी लान मेल दिनो। लक्ष्मी। वा। धोक लिदोन बेस। उ धुड्यार लक्ष्मी। धुड्यार। हाव। ई जीवत आई आखी काळेवा। हाव, हाव, हाव। बेसगी वतन धोकली दी जोनी कला केरी घर पोकू पडवो कशेच जाव। एक नंबर चोटी आन बेसगी मजा आव कसं। निर्रा नोटे खिचेवाळ। अरे वा। कला धुड्यार लक्ष्मी तारी श्वासन मोफर छे। हाव नी। कोण लेणो ही छेनी, मग कोण देणो ही छेनी। आखी मिचन छे। आखी मिचन होतो। वगाडन छीनी। पण आंगेराळी जाय दिसन तीन खिचली। कोण भरती करन दा? हा, बरं। करण कोनी? हा। मुंडी बिना टालीरी शान आयनी, मुंडी छे टाली करी आयनी। मुंडी बिना टालीरी शान आयनी। यूट्यूब पे तुम धास को। धास को, धास को। मुंडी बिना टाली शान छे। शान आयनी। हा। मुंडी छेनी तो टाली एकली कती जायनी। जायनी। जे बाईन मालक छेनी वोन एकलीन वायाम जो करे। एकलीन जागलीन जो करे। कसेन जाय? पण मालक कसोय रे? हाव। बाई बॅटरी लेन जाय। जाय, जाय। आधार आहे. हा. मग जानस को झाकणेर आधार डब्यांच. तू ओटो सरक. आणि जे झाकणो गमागो, हा, हा. उ झाकणो तम दकाने मागो बी डब्याचं झाकण दे कर. कसेन मळे? तो मोठो वेजाय. हलको वेजाय. हलको वेजाय. हाव. ढिलो वेजाय ना गारड जाय. वा. फेसो फेस झाकणो फक्त कंपनीरोज लागे. जरूर रे. इथं मी निकळत, बारीक चिरीक वात केर काम छे. हा, केर काम. फेसो फेस झाकण. हा, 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 हा. कैक झाकणे पन्नी नाखून लागायचं. वा. कैक बुकी ती कुटून लागायचं, कैक कागद नाखून लागायचं, तरी साळो छळकच हो. अरे वा रे जोकर. हा, थोडा तिरपट काय वेगो, थोडा रड दी दी बुंद रड. हा, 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 हा. घणं रड आहे ना, तीन चार बुंद पडायचं. आप तार फतू तार बोल रोच रे. तू कशावर बोलायचं? बोलत, बोलत. परमेतन वत एकनाथ शिंदे इमान मार घर वतारो. मार घरवाळी पिसा दिनो. 17. 125 रुपया कोनी? एक साडी तर आहे काय? अन भुरिया काय धरायचं? ध्यान लगा लगा अन कनी. हा, बकम धरायचं, कंगवा धरायचं. मातो बितो भांद कला, जुये मुये काढ कला. हा, आंघोळी मांघोळी करणं आयेस कला मत. अरे वा. अनुख्यान गोसू. हा बरं. बाबो, हा, हा. कारण मुंडी बिना टाली शोभा आयेनी. शान आयेनी. हा. जेन मुंडी छेनी उ टाली कतीच जायनी. जायनी, जायनी. ओन छोड दो तम 12 महिना जायनी, टायर जागे सड जाय. सड जाय. जायनी. हो नी. ती मिनारी काही 12 मिनारी टाली, एकली टाली. एक कटर पिन मळगी, हा. चाली बिचारी. अरे वा. कटर पिन. मुंडी बिना टाली री शान. आयेनी. मुंडी बिना टाली री शान आयेनी. टाली घरा घरा होशियारी. मुंडी सोबत कर बुजोरी. हे भिया. मुंडी पलटी करे बिना. पुन्हा साटा भरियन टालीर पलटी, मुंडी हाणत पडरस. हा. अतरी मुंडी खराब छ. वा. टालीर फेकदस मुंडी रोडे पडरस. शाबास. टाली साटा भरान खदानाम पडरस. वा. टाली कशी काय गेली? छकोळा लागला त्याला, छकोळा. हा बरं. अशी छोकली म्हणे तिकडेच गेली. हा, मस्त गेली म्हणे. टाली केरी सांगू द्या पण छुकी. हा. मुंडीपर्यंत परत. चली जाओ. मुंडा आत कच भोबरस. वा. अब हमार लक्ष्मी बेच गयो. हा, हा, हा. कधीच जायनी. कसे जाय? टपरी वेजाय. टपरी उ पिसा काय? हा, हा, हा. मग साडी लायावर सार. कतरा? आपल्या घरेवाळी सारखी साडी आजच लाईन. माते का हात फिरवतो तू? गमरोच म्हण जरा. गरमकम रोज. वा. अब साडी साडी जर 3000 लावत, घरेवाळी साडी 2500 लायच नाही. लाय, लाय, लाय. हा, आणि हा. साडी भाव होतो महाराज मला. हा. सात आठ बाईची वर करा. हा. साडी लावतो. 3000 साडी. हा. हमार घरे के. पिसा वाचन को. हा. वाचन कजू. चल. वरखेड देवदरी सरपंच हेनु सामूती 101 रुपये भगवान म्हणे धन्यवाद. हा, वर आता बाहेर चालू विषय सुरुवात. आणि सरपंच साहेब पिसा लायचंच कतरा? अरे तू करते. गच्चप राहतो ना, आचो का तर काही नाही मारवावर फिकरो जो बरं. चलो नोंद डायरेक्ट तुला. पिसा आवच गच्चप राहतो. बेसन रे रो, आव जागे. बाबा. हा. परबाती को मुगो धमका देवळा साडी पेरला. पेरू निकला. उई संगी नाही आडेल मार घरे. हा, बरं. उई जाड जडचं. हा. पण मग फतू नाही सुकारो पण हिमतेन बघतो. टक्कर तो छू मग. हा, हा, तिची. वदी लट्टा चढ गेली माते. लट्टा जाय देवडी. हा. लट्टा पर काही ध्यान लगाडो. बावडी देखणी आ बाई मार. हा. फतूपेक्षा 15 वर्ष मोठो छू. मोठो? पण हारूनी हिमतेन. हा, कसेन हारी? एकलोच का नाही राहत तू? ए. ताकदीचे कार्यक्रम काढू. हा, वा. आणि साडी पेरून निघाला. पण साडी दुसरचा. कतरा? 5000 आहे. बापरे. मारो गाडी किक लार बसारली. हा, हा. झल्ले को. कत? अकोला. वा. अब गाडी म्हणे आमका रोडे लगा रो. हा, हा. यान चार नाही कळे, काय गेरी. हा. कजारी बाई, साडी. हा, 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 हा. ही साडी पेरून. अरे वा. साडी लावूच कला, तेरे नाम कुछ कुछ होता. अरे वा. तेरे नाम कुछ कुछ होता. हेटर असू दोर. तो डान्स कर रोच काही. मग हेटा गाडी हुक करतो, पाचे मन ला चली. चली घेऊ. वो बाई पुतळा हुक कर मेल. गेटे. गेटे. हा? साडी वा. वा. बाई, ही साडी केवढ्याची, ती साडी केवढ्याची? गच मुंडी गोळ लागी पुतळा. कोरकला आहे बाई. हो. साडी राहू दे, पण पुतळा भरती करून दे. याडी ये, याडी कोरकस. ही कर री. याडी, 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 याडी. मग गाडी हुक कर. चालली याडी, मग मावनी. तर तू निफट. हुडे तू कोर काय करत चला हो? तू दे कन कोर द्या. मार कन 50 पेट्रोल पुरता घर जाय. पुतळा 5000 आहे. हा. तार बघू थोडीच. तार गो खाला महागणी केनारी का सिटी. फतू महाराज मला सिटी भांगे जमीन पोलीस पकडत. हा. कसे आग बघू. चाले आहे. मावनी तार तू हाकल गाडी. बरं का बाई? हा. पुतळा भरती करून दे. हा, साडी घ्यायला नको घेऊ नको म्हणे. टाटा. डिगरी आयाडी. कशी लायो गोरगडी, चायरी साडी, डिगरी आणि याडी. तो याडी सी कही हो? याडी कोनी, बापा इको लाडी, ब्लीच करनी. काई कर फायदो कसा? हाव. गोमा. वा. काई करे, काई करे सर? मी दर्शक रोय सेवन पीस गळेन तर कारो. हा, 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 हा. मग कोई कार्ड भजाना कोरेन दे चाल कर. भजाओ, 60,000 आहे. हा. पाच कोरेन देना को 55 खिसे. वा, तारो ही जमगो. मारो ही जमगो, बन भेजेर मुंडी लेलदो. हा? बन भेजेर मुंडी. येन भेजो न रे नी. हाव रे. आणि एक केळा डझन लेलदो लांबे लांबे. हा. मग लनी साडी चायनी याडी कला. मग लनी साडी चायनी याडी. मग एकांदी सलाई, सलाई. घर आन बेटी बाई म्हण क्या बारी. कतरार लाई साडी, ए चावनी याडी. ए कतरार लाई, ए चावनी याडी तो. गोदडी ओढे सोची. अरे वा. लोक पूछ, महाराज काय हो? पूछो नी. जाऊ माय. काय कतरार लाई साडी? चावनी याडी. एक साडी सारू 60,000 आणि सेवन पीस गमायला की याडी. कुळ येऊ. कुळ येऊ, चोरेच खिशात म्हणतच काय टाकलं. जो मन मिनतान काही, जो मार सेवा किदी, जो सेवा किदी, लटा वाल तेल लगानी महाराज आवडा लटा करना की. वा. मग सांभाळूच काय 55,000 तुझं काय मग? कशेंदी? मग कुठून? प्रेम कर पण दुरेती कर. हाव. खिशान हात मत लगा. हा, हा, हा. डबल काय म्हणते अशी? हा? हाव. बाबा, हा? चार नार कळेल. हा. कशेन डेअरिंग कर. कशेन कर. जनच को दकान भोगडा. डेअरिंग भाषा. मग बाईची कशी. पुतळा कळ कोनी दकान मार. हाव. मुंडी तोडे रो. हाव रे। हा? हा? वा। मुंडी बिना टाली रे। शाळा। कशे जाय रे? सापेती सामना करणू। हाव। तू एरंडी छी केचे ना। हा, हा। सापना कर। आवडा को टिंडू बशा को? नानक्या सो। नानक्या सो। हाव। सापेर वात कूं तो। काई? तांगडी आई हमार ताने, नाई कर वा। तांगडी खोळे लेगे हमार घरे। लेगे, लेगे। तांगडी खोळे? लेगे तारा घरे रे। अभी खोळी खोळी तांगडी वो कुकर निकळे। याडी, याडी। कुकर है, कुकर। घर आई। सौ काय कला मग, हा? वर मुंडो फेर। काय किदी? वर मुंडो फेर। कधी कला आठ रोज? तुला एक वात करू। काय? वर रोज तार सोबत कामे ना। कुकर है, कुकर। हा? कुकर जरा कर। लिया कुकर। वा। मोठो कुकर। हा। दाळ चावळ शिजाव। शाबास। म्हणून शिटी मारच, पण वोन मालम छेनी, मालम छेनी। हा, दोई पकड भेजे। सोड दिनी। हा। लसण सोल रे। हा। आणि लोक बाई मनक्या आणि, हा। तू आज बारा काम करीच कला। या, मार मनक्या सरी, मनक्या छ कला। हा। दोन पगेर पाणी पिऊन कला, कधी लपटन काय लाव। हा, वा। पगेर दोन पाणी पिऊन। हा, बरं। कुकर लायो कला। वा, वा, वा। आणि कुकर शे काम करो कला। हा, मस्त करोस कला। मग चलो गो चौके म, न कुकर किदो। बापो मरो। बापो मरिये। काई वेगो? आवडा। कत? घरे। बापरे। दुसर शिटी मारो। हा। ए, जल्दी आ रे। साप कोण मारा? बाय, धामण थोडी। वाकडा वाळो। दिटी मनक्यान, दिटी की लास्टिक दिनो। वाह। साप मारो। हा, हा, हा। साप मारो। मारो। वा। पण येर मग कत छ? कवाळ लगा मेलेच कला। हा। मग डंडा लेन चौके। हा, हा, हा। ई दरवाजे कन। वा। माटी छ रे पत्रे पर। हा। पत्तर किदे बगल, न वटाया 10-10 किलोर, मग हा। वा। साप कत छ? कुकरे म। कुकर कत छ? चुले पर। चू छोडे जो कुकर कर मेले। वा। मस्त किदो। नवो कुकर फोडन मेल दिनी, मग ने। हा। अनु खा मन काय मारून करा उशी ती बारे। फोकनी तो कुकरेर सिटी कडे। हा? बरं। मुंडी रांग टाली का नाही चालेल? का नाही चालेल? हुशारी कळणी कोनी। हा, कशेर करी जाय? मुंडी काढल्या जा, अजून टाली रोडे फुट जा। वा। एकली टाली किती पडी रे? शाबास। काही साठा टाली वाटेल उभी छ। हा, बरं। मुंडी बिना टाली रे। एकमेक जिवाळाती रो। आछे रो। एकमेक जिवाळाती। हा, रो। अन बाई मनक्या कनाई कुचवानी। हा। मालकेर चोरी न करणू। न करणू। बकम बाई पिसा चोरी। हा। बकम बाई पिसा चोरी। चोरी, चोरी, चोरी। हा, पण चोरी चोरी, पण एक दन असो मरी। हा, हा। ढावलो करन रोई। ढावलो करन रोई, मग समजाय। वाह। मोदीर भाषा ना तमेन मालम। हा। मेरे भारतवासियों, भाई और बहनों, हाँ। कल 10 बजे कल नोटबंद होने वाली है। हाँ? नोटबंद होने वाली है। आप आपका पैसा बैंक में जमा करो और काला धन कर समझ पैसा एक कागज का टुकड़ा कर जला डालें। वाह। मार घरे चोर मेली 50,000। इसा तारस। अनि एक रुपयार वर खातो छेनी, कळजे मारतो छेनी, पितो छेनी, अनि पिसा चोर मेली। वाह, कार्यक्रम इति कर। हा। नोटबंदी है की काई? हा। खरो? हा। तो काई करे? चोरी पिसा, बाई मनक्यार चोरी जर पकडाई बी है, हा तो। मोदी नोटबंद किदो जना। किदो, किदो जना। कर्मचारी रो, शेतकरी रो, कोई रो। आओ, बाबो, हा, हा। मार घर नेमकाच बाटी खातो। वाह। नारो पडो। हा, हा। ने? हाव। थोडी एक वात पूछू कला? काई छ? खरो नोटबंदी है की काई? हा, अनि तोन काई करवांगत? अगे से तोन काई करणो छ? तार सारू कला पिसारा काढ मेली छू। कतरा? ला-लान ठलाव, दाळेर हांडी म, चावळेर हांडी म, कत खोडीर हांडी म, ला-लान ठलाव, म मोजू, ला-लान ठलाव, म मोजू, 55,000 रुपया भराय। वाह। पाणी तर धास। कसेन? आवडी भली चोटी मन काय झालं? हा, बरं। कतरा पिसा चोरे, वा। वा, वा। शे मोज लिदो, मेल दिनो। हा, हा। अन रोयेन लगी मार। हा। मग मराठी बी मार तो पिसा कोण भेटते तार? मोदीर सत्यानाश वो कला, मोदी की वो कला। वाह। मग तो नाही तो आरक्षण मिळत, तो नाही काय कला करे रे। आरक्षण म्हणून मेलो कसे नाही? हा नी। 80%। वाह। काही चालव कोण? कसे चाली? दुसरे दन पिसा वटाय, मग चाल मार ला। कसे नाव कला? कती नामच छेनी मार। मार खाते म नाक लिदो। अन पिसा कसे राहे? हा। मात्रार सोयाबीन करून आचो दी पोता घाल दिनी। घरेरो। अन वेच कोरक नावाची 12 वाजता। हा. है का उडीद मुगाच्या दाळवा, सोयाबीनच्या मात्रा, कंट्रोलच्या तांदूळ है का? ए दादा, इकडे कला गो। जरा तराजू किलो कळे। वा। जे काटा मारो कोर, जे काटा मारो कोर, 2 क्विंटल माल लेगो, 1300 रुपया देगो। फक्त? फक्त। वा। 12.5 किलो या? हा। 2.5 किलो या? 3 किलो या? पिसार हिशोब आहे कोनी। जल्ले गो कोर। वा। बाबा, हा। वरे माई चोरी पकडाई। वा, वा, वा। वरे माई? चोरी पकडाई रे। पण सामकी आडी वो काम कोणी केली? वो कोणी केली? काय केली? काई रे? काई गा हो याडी रे? शाबास। पण वोन चोटी कोई के? कोनी के, कोनी के। कटाळ्या धनमान मावरे म खावच, वोन चोटा केस लो? हा, केनी रे। कुकु लगान बाटी नस। वा। गावडी एकदन मावरे म जाय। हा। लोणो नाकन टांग तोड नाकन। शाबास। न माने तो टेम्पो घालन दे नाकन। हा, न तो गजे गाठे नाकन। चोटी गावडी कस। वा। कटाळ्या धनमान मावरे म काढ दे रे। हा, हा। बापूर सांड्याच कस। जरूर, जरूर। काढ दे कस। हा, बरं। वजी लोकवर फकू पडस। वा। वजी वन बाटी लगा। हा, बरं। रोज बकरू आवरा खा। हा। वन छोटा के। के नी, के नी। गावडी एक दन की तो उठे कडकी मारे बिना लोक रे। जरूर। छोटी गावडी। हा, बरं। वा। मनक्यान कनाई घरात रातेर बारे। हा। अरे कवाड। हा। काढण लागे? काढण लागे? बाईन फक्त 12:30 ना आये। कुण काढच कवाड? काढ क माटीन कवाड। कशेरी काढी? आयेतच काही करे। हा, हा। अवघडी भली चुकरेन डेअरिंग मारन देखाची। हा, बरं। 12:30 घर तो आतो। बस कळत। काढच काही लोक। का कळत? लक घरे कोईलच। हा, कशेरी? एक दिवस तायत वगैरे। हा। काढ गाडी। हा, हा, हा। गाडीचे, गाडीचे छोरात परारीचे आमचे। हा, हा, हा। आपण काचा काय आहे? आपण का नाही? कधी किती मार 16 डिग्री आहे? कशेरी काचा? दंडा दे का जागा? हा। एक माटी दारू पिऊ म्हणले। हो? काय टाइम हो, तू काय देखरो, टाइम हो काय मग? हाऊच करू। एक माटी दारू पिवा। हा, हा। लक दारू पिवा। हा, हा। हा? वा। दारू पिवा। वा। अन रोज बाईन क कवाड काढ। हा, हा, हा। रोज बाईन क कवाड काढ। एक दन काढी बाई। वा। बाल बच्चा सोगी त काढी कोनी। हा, हा। माटी दारू पिणार। आयो। काढ कवाड कला। हा, काढूनी कला गो। न काढी तो वावडीम पडूच कला। हा, पड तो मर तो कला गो। मर तो कला। हा। माटी वटाया धुणो धुणो भाटा। हा, वावडीम फेको। अन घरी लागे। शाबास। ही बाई आहे। वा। दसोनी नानक्या, वावडीमा पडगो मारो मनक्या। ई हेट मुंडी घाल रोडी नी कवाडे माई माई धसत कोंडा लगाले। अरे बाप रे। छचार उठे। हा, हा। मम्मी! ए! पप्पा! ए! मम्मी! अरे! पप्पा! चुप कला गो। कोई बोलेर छेनी। कोण बोले? नायक, कारभारी, सरपंच म्हटले, अशी आहे, खूप वावडी मार बुडा रे। हा, हा, हा। सॉरी। हा। मर को आप रो मत, वेगो तो को वेगो, हमार नजर छ तो पर। हा, हा। हनू मत करो, धाद माद फेरो, गळमळ फेरो, हातेती मत मारो, मारो कुकुल वारो, कुकुल, कवाड का कोनी काढी, कसेन वती लडी, करन मारो उडी, आबा कसो बडी। ये देख लिदे माई। हा। छचार कला, मम्मी, हो। पप्पा बाजे हेट छ नी। मम्मी, हो। पप्पा बाजे हेट छ नी। हा, हा। नायक को सगळो। हा, हा। काढ कवाड कला बाई कला। कोण छी कला गो तू? तू कोण छी? नायक। नायक छी। हा। तार बाईन छोड कला 1 वाजता, तू माई लेलो पण मले लेलोच कला। नायक उठन घरे। काही करा। 10 गामेम नसाब बेटो, 10 गामेम। हा। माटी यात्राच। हा, हा। ते त्यार स्वतः। बोरमळी। बोरमळी। हा। झुमक्या। हा। पांगरी। हा, हा। बाई कतेच? पिंजर। पिंजर, जरूर। हा। बाईरे नसाब। हा, बाई रे बाई। वा। वसरीच बात कहू। बाई। तम मारती माई लेलो, माई लेलोच। लोक उठे नसाब घरे। आवडी ताकद समज क्या करणार? बाई मुजोरी करी। हा, करून लागत। हा? हा। बाबो, हा, हा। मुजोरी कामेर छेनी। छेनी, छेनी। हुशारी कामेर छेनी। छेनी रे। जानो घरे लिदो कोनी। हा, हा। 12 वाजतालच काय? कशे? येन रातेर चारेन जागली ती आज होळ्या सुतारन रोदळा फडकान। बया। नुसता साखळीत बजायेता। अगो किती? काढीच, काढीच, काढीच। हा, हा। अंगेती रगेली जमे। वा। काढीच, काढीच। हा, बरं। काढीच, काढीच, काढीच। बया बी ताणे 12 सगळे बजू। अब आये नी घरे, जरा थांब नी तुई बी। 12 सगळे। आता जल्दी जावाचं का? ले या कुटमुट खाकून बाहेर। हमार मने आमचं दोय रे। हा। आम्ही केन तिकीट द्यायचं, केन पक्ष उभो करायचं, केन लायचं, केन झुलायचं, केन दबायचं। वा। हम काही चार तर रगडायच भडका द्या। पतार मार कामच होतो। हा, वेगोट आहे। वेगोट आहे। हा, हो। हात जोडन विनंती बेटी मंडळीना। होई सेवा मेलू तमार छाने कना। बोला, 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 बोला। कतरा गोळ दिने सर हनुमानेना। चारी वडीती गंजी लागी भेना। धर्मने पाणी आरोच काही मको। परभाती लारे डिकी लटकर लरे जना। कमी आवाज फतू शेवे मेवे खायेना। अरे वा। जरा खान दे दरे वसरामेना। हुकमच काय देवे छरी उडाव काय? अरे। 50 रुपया किलो गोळ छ। तितीन बेली नीला संगीता बाईन दो भेना। कारवजून शेवे सुपर करतू अर्जन। हा, हा। अर्जंट तारीख तो नाके गोळन घोटे खादे की निकळी भेना। शेवे म्हणजे चालतो कारभार। हा। गल्लू करे, हेट पुढू करत, गल्लू करे, हेट पुढू करत। मिठो दाखला ग। अरे क्यों ये बोरमळी वाळेना? सोमिना गोळ पुरे पुरे भजन मंडळीना। हा, बरं। कमी ले जावानी आते दी जना। वोपरच बुटेच होतं। वोपर कोनी? देवेर प्रसाद केन घर ले जाय। अतरा थोडी केस तर मिळले जाय। जरा जरा ले जा। भकम दच। बाबो। माफी मांगूचू बेटे। जय हिंद, जय भारत, जय सेवालाल, जय श्री।